Tardes tengan todos ustedes. A nombre del Gobierno del Estado de Tlaxcala, del Instituto Tlaxcalteca de la Cultura, les damos la más cordial bienvenida para conmemorar el 115 aniversario del natalicio de Miguel N. Lira, el más importante escritor que hemos tenido en nuestro estado. Y para ello, presenciaremos la ópera en náhuatl El diablo volvió al infierno, de Ars Cantate Asociación Civil, cuyo guión es de nuestro escritor Miguel N. Lira y música por parte de Javier Ignacio Fragoso. Tercera llamada, comenzamos. Que lo disfruten. Verdaderamente intolerable. Cada día, todos los días, mi reino se hunde más en el infierno. El señor me permitirá que le recuerde que esa última palabra es impropia de este recinto. Infierno. El infierno. Ah, sí, tienes razón. Se hunde en el... En el... Dime tú dónde se hunde. Inventa una palabra. Di algo. El señor me permitirá que le aconseje el empleo de la palabra mare magnum. Mare magnum. Mare magnum. Mare magnum. Cada día, cada día, todos los días, mi reino se hunde más en el mare magnum. Mi reino se hunde más en el mare magnum. Muy bonito, verdaderamente muy bonito. Muy bonito, verdaderamente muy bonito. Necesito una oda al reino que se hunde en el mare magnum. Mare magnum. Mare magnum. Mare magnum. Muy bien, pero lo que yo quisiera saber es por qué esto se vuelve intolerable. ¿El qué? El mare magnum. No comprendo cómo puede suceder esto. El señor me permitirá. Antes, todos los días, cada día, cada hora, cada minuto, cada segundo llegaban remesas de clientes, huéspedes, mujeres, jovencitos, reyes, pintores, generales. Y ahora, ¿cuándo fue la última entrada? A 7 de agosto, Rosa Fernández o la Pintadita, de 32 años de edad, mujer galante. ¿Qué día es hoy? 14 de octubre. ¿Lo ves? Más de un mes sin recibir nuevos huéspedes. ¿Es que la muerte anda de vacaciones? ¿Es que no funciona el coronavirus? ¿Es que tengo algún competidor? La Pintadita, la Pintadita, luego un vacío de 38 días. ¡Luego nada! ¿Se habrá acabado el mundo? Antes hubiéramos escuchado la trompeta del juicio final. Pero aquí ya no se escucha nada desde que llegó Stravinsky, ese intolerable compositor ruso. Todo se vuelven ruidos y percusiones. ¡Dile que se calle! Y que escriba una sinfonía del mare magnum en silencio. ¡Silencio! Sinfonía. Bien. Veamos. Descartado el que se haya acabado el mundo, ¿a qué le debes nuestro descenso de población? El señor me permitirá que me atreva a decir que podría ser la falta de atractivos. ¿Atractivos? ¿Cómo atractivos? ¿Cómo atractivos? A ver, explícame qué es eso de atractivos. ¿Eh? Explícate. Dime, dime, sin miedo. Señor, no estamos a la moda, nos hemos abandonado al no permitirle nuevas cosas tan necesarias para progresar. No tenemos Instagram, no tenemos un WhatsApp y el Facebook ya va a caducar. No tenemos espectáculos que ofrecer, ni tragedias que conmuevan, ni diversiones que subyuguen. Señor, no estamos a la moda, nos hemos abandonado al no imprimirle nuevas cosas tan necesarias para progresar. Señor, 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 señor. Ya péleme. Luego, todo está trasquiversado, todo revuelto, sin interés, y yo sin saber nada. ¿Por qué no me habías dado cuenta de estas dificultades? Temía su cólera, señor. Bastante enojo le produce ya el saber que este recinto decae para que otro fuera, que no yo, quien aumentara su preocupación y malestar. Pues es preciso encontrar una solución en este problema. Cortar por lo más delgado o lo más ancho, lo mismo da. Pero cortar, al fin, y organizar nuevamente mi reino de tal manera que todo sea contentamiento. No, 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 espera. Tengo una idea feliz, luminosa. Iré a tierra. Pero, señor. Iré a la tierra para estudiar los adelantos modernos que me convenga implantar aquí. Descubriré la causa del abandono de mi reino. Me sobra espacio vital. ¿El señor me permitirá que lo acompañe? Desde luego, sin duda alguna. Está bien, señor. ¿Y cuándo es la partida? Hoy mismo, en estos momentos. ¿Quiere que llame un Pronto? ¿Un qué? Ah, no se preocupe. Bueno, haz lo que quieras. Oye, antes de ir, ¿cómo nos presentaremos en la tierra? ¿De incógnitos? Sería lo prudente, señor. Podríamos reencarnar respectivamente en dos habitantes de ella. Oh, bien pensado. Por ejemplo, dame el directorio social. No, le voy a enseñar mi directorio del Facebook. ¿Tu qué? ¿Qué es eso? Usted no se preocupe, le voy a decir. ¿Le gustaría un apellido que empiece con F o con M? Bueno, a ver. No, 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 ¿sabes qué? Vamos a dejarlo al azar. Busca un nombre. A ver. Ese, ese me gusta. Vidal Novoa. A ver, a ver, tú. Dice, para mí, a ver, Justino Rubín. Ah, bien, bien. A ver, ¿qué dice de ellos? A ver, de Vidal Novoa dice: mexicano, 43 años de edad, casado. Ah, ya, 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 abrevia, abrevia, abrevia. Es empleado público de la Secretaría. No, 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 a ver, ya, lo que sigue, a ver. Bueno, yo soy Justino Rubín, mexicano de 35 años de edad, médico cirujano, soltero, hijo legítimo. Ay, encantado, verdaderamente encantado de mi nueva profesión. Bien, bien, bien. A ver, este, ahora muéstrame los retratos de esos personajes. Mire, es decir, de nosotros. Le voy a mostrar su selfie última. Miren. Ese es Vidal. Oh. Y Justino acaba de subir una historia. Le voy a enseñar. No, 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 a ver, espérate. Oye, no es tan mal parecido Vidal. Ah, recuerda que soy hermoso. Ah, no lo ignoro, señor, no lo ignoro. Bien, bien, bien. Mira, avisa a Laura Bozzo que secuestre a esos dos personajes y que entregue al rey Midas para que los convierta en estatuas. En tanto, nosotros desempeñaremos su papel en la tierra. Enseguida, señor. Tierra, tierra, oh tierra mía, nuevamente estaré en tus ciudades, en tus verdes praderas y montañas, en tus mareas que te limitan e iluminan. Hoy, hoy estaré contigo, mi eterna conquistada. Oh, mi pobrecita mía, mi dulce tierra sojuzgada. Hoy estaré contigo, mi hermosa tierra. Cuánto te he extrañado, cuánto me duele no estar contigo. Oh, tierra mía, mi pobrecita sojuzgada, mi pobrecita mía, mi tierra. ¡Secretario! Señor, ya están los habitantes en el jardín del rey Midas, como usted lo solicitó. Bien. Todo el plan está consumado. Perfecto. Entonces, vamos, mi querido doctor. Estimado señor Novoa. Oiga, y dice que las piernas de Marlene. Ay, sí, sus piernas. ¡Qué delicia! Vamos, vamos. Nikan tlaktoa sowatsintli Novoa. ¿Kox ompa ka in tepatikatsi? Xikonilitsino nikneki timononotsaske. Kema, nikan ka nonawak. Ye wits. In ne. Amo xitlakto, amo xisiawi, ye wits, san niman mitsitaki. Tikuali sowatsintli. Ye non nimitstlasotla ika nochi noyolo. ¿Tinechtlasotla? ¿Tinechtlasotla? ¿Wan tlen tikitoa, tinechtlasotla? Ye onikito. ¿Wan in tlen otinechili yalwa, wan in tlen otinechili yalwa? saksi. Oti nichili yalwa, oti kinamikti. Oti nikiski aye, oti nichismatini. Tipan mo nemilis, tipan mo nemilis. Amo melahua, amo melahua. Amo xikito oksepa, amo nikmati kenin onikitok non. Otikito achto, otikuamachili, otimonamikti inawan se ilwikak ichpokawa wan axa tikitoa otimonamiktik iwan se xolopitli kaikue. Amo, inon amo onikuelitok nikitok, nimitsilia non amo onikitok in ne, chayo nimokakaya yalwa, xikito intla amo onimokokuani. Amo onimistewi katian nikan notlaktol. ¿Tlen tikitoa? In te amo, moneki tinechpalewis. Ay, oksepa, Roberto. Kema, noso yok mo nikchiwas oksepa, nitekitis inik niyes okse. Hoy voy a cambiar, empacar bien mis maletas y sacar mis sentimientos y resentimientos todos. Hacer limpieza al armario, borrar rencores de antaño y angustias que hubo en mi mente para no sufrir por cosas tan pequeñitas. Dejar de ser niña. Ah, semikak tikitoa non. Nimitsili nimokuepas okse tlakatl. Kema, yotikitok nin miekpan in tlamantli, chayeman tlatontsin kuepaske. Ma nechuika in xilotl intlamo, in nok nichihua in tlen nikijtoa. Ma ijkon mochihua. Tlen otikijtok notajtzin? Nikijtoa, ijkuak se kijtoa itlaj kichihuas, in oksekitin kikuitiskej uelis. Amo, amo, in tej otikijtok tikselia. Huan keme tikselia tinechpaleuis. Xitsakua, monantzin in ye mokokoa. Tlen tikneki? Nikneki tomin. Oksepa otitlapolo ipan in pokar? Kema. Amo niueli nitlatlanis. Amo oyek nonemak. Amok miek in tomin tlen nikteuikilia. Keski? 200 pesos. Moneki nin mostla niktlaxtlahuas. Amo tiuelitis. Kanin tikiskej 200 non tomin? Totajtsin uelis kitlaneuis kampa tekiti. Amo, amo uelitis kitlaneuis in tomin pampa amo uelitis kitlaxtlahuas. In tej tikmati nik tlen tiktlaxtlahuilia yek in techantsi, inin tiktlaxtlahuaskej, in tej tikteuikilia, tiktlaxtlahuaskej inin panmej, huan in tlotlakej, tej ok tikteuikilia. Intla otiknekiskia tej tiuelitis tinechpalehuis. Kema, kema, nimitsnekiskia nimitspaleuis huan axan okachi, pampa yokijtok tlen kichihuasneki. Ah, noso amo niuelitis nimitspaleuis. Axan nikijtoa. Axan nikita onihualak tlaltikpak huan amo onikualikak tomin. Ye xin axan tikmati kenin otiuala. Axan, tlen nichihuas? Ye non nikita in ohuijki tlen nichihuas intla amo nikpia tomin. Huan nochi pampa amo onikitak in tlen okualikaya, ayek nechpoka ik tlakemenin. Xitlatlanili non tomin in tepajtik Rubín. In ye kema mitsmakas, amo itla tlen uel moneltoka. Noso amo kualika. Huan nohuijki amo kualika, intla se kiselia ipaleuil, techtlakolia itla. Techuisa tipach acholotiue, huan nohuijki okse tlamantli. Tinechijilito, Roberto. Ne nikijtoa, nimitsijtopehua tinechpaleuis. Intla in ye mitsilia kemanian tej tlen chihuas, in tej nohuijki tiuelitis kilis tle kuas. Xiknejtemolhua nan in tomin. Amo niktlatlanilis in tomin. Huan xio intlamo nimitsijilis. Kenin tla tikijtoa ijkon in ixpan in monantzin? Tlen amo tikaki tlen nechijilia, Roberto? Tlika tikahua ma nechijili ijkon? Te, huelis amo tinechkuitis, onikualikaya okse tlamantli huan amo onimakikamak in tlen onomonotsaya. Tlen panoa? Amo tlen, amo tlen, xikili ma yahui. Xio, xikisa. Xio, xikisa. Xio, xikisa. Akin okijtok, Padolseno notajtsin? Nohueltij Arcelia, kox amo tikixmati itlajtol? Arcelia? Ah, kema, oyek in Arcelia, akin okachi onechiliskia Padolseno notajtsin. Nochpoka Arcelia. Tla yok yek in Arcelia. Huelis aka okse. Okse? Okse nochpoka? Nikpia okse nochpoka? In tej tikmatis kuali. Ah, kuali. Huan intla nimitsilia amo? Amo tlen panoa. Tiuelitis tinechilis. Kema? Huan no moneki tikonmea, moneki intla tiktlasotla in Celia Maldonado. Tikinimak nan noti nochi. Yekin onimak yalhua, huan nimitsilis se tlajtoli, kox amo tehueskelis, se tekone kinotsotsa. Itajtsin in non sohuatl amo kipia ipajti. Huan ye, yochiaka teixpan in Vidal. Como te fijes en mí. ¿Cómo olvidar tu sencilla pasión? Pero te hicieron de roca y no puedes comprender tu sentido y escuchar mi canto en esta canción, en esta canción, en esta canción. Amo tlen titlajkolia uan in yej tlayekana ipan se tekikal. La, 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 la. Namia ni Juan aki ke, di misma itlan somo taya. Juan ne ani machilia ya, in solo pi okte. One wi a ka. Amo nimitsneltoka. Tlika nochtin nicholopilme, san kuali, huan kuali skiskia. Ne amo nehueskitia, ye oknik onitopolok ikuak onimahuelit. Yehuan onohuiki non sohual mitmaskaya huan notajtsin. Oksekiti. Amo nimitsneltoka, tla ye nikinpia nokuakuahuan. Te tikmatis nek yonimitsili in tlen kichihua in tepaktik Rubín, in Celia Maldonado. In tlatehueskaka ompa tek tikmatis. Tlen panoa nikan? Monantsin, ninonotsa in tepaktik Rubín, Celia nechpinahuia. In tek tamahuiltia huan timoktinemi kenin nechtlaxtlahuas in tlen otikpolok huan Arcelia. Tlen kichihua Arcelia? In tlen onikijtok okachi pitso tlen miktlan. Okachi pitsotik tlen miktlan. In tlen otikijtok okachi pitsotik tlen miktlan. Hualika, ye niok niknek kititemos non tomin, huan teka mo tinechmakas. Kama niajsia. Sipaktik. Amo, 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 amo. Amo ayi ke me ashan. Amo ayi ke me ashan. Amo ayi ke me ashan. Melagua, melagua. Tehuiskini sintlen, nekbakno ine, nekbakno ine. Sí, un pobre diablo. Y no obstante, engañé a Eva, torturé a los profetas, fui jugador en Babilonia y verdugo en las hordas de Atila. Santo Tomás reveló mi destino y Torquemada mi maldad. Milton, Milton cantó mi belleza y Dante mi tragedia. Impostor y tirano, vanidoso y traidor, vendí la realización de los deseos y compré con dinero falso el amor de las mujeres melodramáticas. Y ahora, y ahora no soy sino un pobre diablo que tiene nostalgia del cielo. Un pobre diablo engañado y caduco. Tlen tikijtoa, Vidal, in te melahuak timokokoa. Mientras yo gasté las existencias del mal, la tierra las acaparó, y hoy es más vil que yo, y más infame, y más podrida. Por eso, por eso mi reino, por eso mi reino es ahora un desierto. Ma niknotsa oksepa in Justino, in ye melahuak timokokoa huan moneki kichihuaske tlaki xoka. Amo tlanankilia. Yo amo tlen kichihua, in tej amo tikasikamati nin tlen nechpanoa. San ika se tonal yonikitak kenin onitlapolok. Amo moneki nikisas ojtli, nikan kalijtik ihuan namehuan onikitak huan onikak nochi. Huan axan nikmati amo nikpia nopaktik. Nochtin okachi kikpia in ipaktik in tlaotikmatili. Justino ye huits huan niman. Amaka nanchikilia, tla yokis. Onimitschiaya. Axan okachi onimitschiaya. Xinechtlapopohuilikan. Amo! Amo! Xinechtlapopohuilikan. Agradecemos a todos, a ustedes que desde sus hogares nos hayan sintonizado para presenciar esta magnífica ópera en náhuatl, El Diablo volvió al infierno. A nombre del Gobierno del Estado de Tlaxcala, del Instituto Tlaxcalteca de la Cultura, en colaboración con la Secretaría de Cultura, pues disfrutamos y conmemoramos hoy el 115 aniversario del natalicio de Miguel N. Lira. Y pues me complace agradecer la participación en traducción en lengua náhuatl de Refugio Nava, en la música Javier Ignacio Fragoso y en la escena Eric Barba, de Espejo Ilusión. Satán, interpretado por Javier Ignacio Fragoso, muchas gracias. Al secretario doctor Justino Rubín, a Valeria Ferrera, muchas gracias. Susana Novoa, Iris Lisette Rojas, muchas gracias, ahí se encuentra. Y Roberto Novoa, Raúl Giadans, muchísimas gracias. En el piano, Telmo Rejón Coral. En el violonchelo, Omar Solís Rojas. Y pues, muchas gracias a Ars Cantate, Asociación Civil, a Espejo Ilusión AC, al Teatro Xicoténcatl, al equipo también del Museo Miguel N. Lira, porque gracias a todos ustedes y a todos los que colaboraron para esta puesta en escena, esta magnífica ópera, pues se hizo posible conmemorar de esta manera el 115 aniversario de Miguel N. Lira. Muchísimas gracias a todos. Buenas noches.